Процесс идёт полным ходом, подписчики мои. Вот. Садж тоже на подходе. Обстановка тоже по кайфу. Работа идёт полным ходом. Вот процесс. Процесс, процесс. Шашлык-машлык. Процесс. Вот. Повара тоже у нас суперские такие. Процесс. Процесс. Ин авария хьана бати, нара стакандихъ галаз. Чай къведа шакуди. Дуьз аппарат бати, инс. Инс кошмар вообще. Ай сагъул, ай сагъул. Я стха, им мучена изат къе. Плов. Плов. Им плов я, чан стха, ихьтин плов дадини. Жаркое, стха, им жаркое. Инс ев, ну, кошмар. И мехъерани буркъес хавади. Э, ада. Алишкади. Алишкадин мехъерани. Э. Къуй Алишка бахтлу хьуй ву. Ваз гъида сасни галаз ву. Бахтлу рекье хьурай. Эцик куь бахтлубур хьуй. Квез бицӀи балаяр хьурай. Ай сагъул, давай, повар стха, повар стха. Давай, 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 стха. Ай сагъул. Ву акади чан стха, ихьтин аккуратный повар я. Мехъерик квада? Мехъерик квади уже стха, уже кхьенвай числояр, датаяр да. Экида, кьве лапа хъийидалда чи. И повар из гатӀунал акьулухъ. Вучи къе тежеда ву? Куьмекчи вичиз. Лап викӀегь повар я зи. КӀетӀи дакӀас. Ну, вуч авуна ина къе, а? Я стха, ву гьина хтан ихьтин шеф-повар? Зун Бакуда хканвайди, Алишкади. Ага. Шпин пата хуьряй. Чу гила гьана мукьва-кьилияр жезвай тир гьадахъ галаз Бакуда. Яни? Э, ахпа ада дявеяр аваз акуд гьада хканвайди ина. Са кьве недадайид лагьана чпи гьинра. Гила вун, стха, гьа патарин инсан я? Э, зун гьа патарин инсан хьанва. Ма. Гьадахъ галаз Алишкади брат я. Ам ина пул гана къачунвайди, зун просто хтанвайди, ам пул гана гъанвайди, ам къачунвайди. Ина переводнавайди ман, короче. Э. Временно. Да. И са бат хийир кьванвани ваз и кӀвалахра? Гила, гила хтанвайди я. Гила гатӀунвайди я? Э, гила гатӀунвайди, чан стха. Мехъер сезон сикӀи вучкадал алайди я? Алайди я. Нормально, виривайди я, кефнавайди я. Чётко, чётко. Ана жуван къаб-къажах вири гваз зогни, так. Хъсанзавай, чан стха, кефнавай. Всё, всё. Сен мастерскийра бегенмиш яни ваз? Э, лап бегенмиш. Ай стха, ай стха. Вахтунда гзаф хьи, мани хъсан я. сан сара. Ай, зихуй.